Komandu PNTL husu Unidade Patrullamentu Fronteira tenke asegura fronteira. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha salaun CNE Lalini Larigutu Colmera, Dili, kinta-feira loron 20 fulan Juñu ne'e. Komisáriu Henrique hateten, liña fronteira komandu koloka membru sira husi UPF iha fronteira, iha mós komandu munisipál sira ne'ebé komandu delega no koordena ho nasaun viziñu hanesan Indonézia. Orientasaun komandu PNTL nian hodi asegura fronteira la'ós foin hahú, maibé uluk kedas to'o agora mantein halo patrullamentu iha fronteira. Komandu husu ba membru UPF atu reforsa no halo komunikasaun di'ak ho parseiru sira iha fronteira, husi TNI, Polri, inklui ekipa konjunta sira seluk. Liña fronteira ita koloka ita-nia polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira. Ita mós iha komandu munisipál sira ne'ebé maka fronteira diretamente ho nasaun viziñu, nasaun Indonézia, ita orienta sira para atu nune'e asegura fronteira, tantu hahú, la'ós foin agora, la hahú kedas husi tempu ba kotuk, agora ita husu para atu nune'e sira bele reforsa tan, i ita husu sira para atu nune'e bele mantein mós komunikasaun di'ak ho sira-nia parseiru sira iha fronteira nian, tantu TNI ka, Polri ka, ekipa konjunta ne'ebé maka atu seguransa husi nasaun viziñu nian, fronteira nian. Obrigadu barak. Komandu mós husu ba membru sira iha liña fronteira tenke halo komunikasaun di'ak ho komunidade sira, atu nune'e labele ta'uk atu fó informasaun saida de'it ba PNTL, inklui membru UPF sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.